ދިވެހިރާއްޖޭގެ އަޑުގެ ޔޫޓިއުބް ޗެނަލަށް ސަބްސްކްރައިބް ކުރައްވާ. އެންމެ ފަހުގެ އަދާހަމަކުރުންތައް ހޯއްދެވުމަށް ބެލް އައިކަންއަށް ފިއްތަވާލައްވާ. ފަޖުރު ތަރި. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ފަޖުރު ތަރި މި ސިލްސިލާގެ އެހުންތެރިންނަށް ބާއްޖަވެރިއެކަން އެދެމުން އަލީ ޢަބްދުﷲ މި ބައްދަލުކޮށްލީ މި ސިލްސިލާގެ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ގެނެސްދެމުންދާ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ވާހަކަޔާއެކު. އާދެ، މޫސާގެފާނާ ޚިޟުރުގެފާނުގެ ވާހަކާގެ ތެރެއިން މިރޭ އަޅުގަނޑުމެން މި ގެނެސްދެނީ ރޭގަ އަޅުގަނޑު ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލި ހިސާބުން. މިރޭގެ ޕްރޮގްރާމް ވެސް ކުރިއަށް ގެންގޮސްދެއްވާނީ އައްޝައިޚް ޢަބްދުﷲ ޖަމީލް. އަލްއުސްތާޛް މޫސާ ނިޒާރު. މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމާ ޚިޟުރުގެފާނާ ދެމެދުގަ އެ ހިނގާ ދިޔަ ޙާދިސާތަކުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވަރަށް ގިނަ ވާހަކަދެއްކުން އޮޅުންފިލާ ހިނގައްޖެ މިހާރު. އިންސާނަކު މިސާލަކަށް މިދެންނެވި ގޮތަށް ޙައްޤުން ކަމަކާ ނުލާ މެރުމަކީ އެއީ ދީނީ ގޮތުން ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭނެ އަޅުގަނޑުމެން ހުރިހާ ސަމާވީ ރިސާލަތެއްގަ ވެސް، ﷲ ބާވާލެއްވި ސަމާވީ ރިސާލަތެއްގަ ވެސް މަނާ ކުރާ. ދެން މި ހުރިހާ ކަމަކުން ޢިލްމުވެރިން މި ނެރުއްވާ ފިލާވަޅުތަކުގެ ތެރޭގަ އެއްކަމަކަށް ފާހަގަކުރައްވަނީ، ﷲގެ ރަސޫލަކާ އަދި އެކަލާނގެ ފޮނުއްވި ޞާލިޙު އަޅަކާ ދޭތެރޭގަ ވެސް ހުރި ތަފާތު. އެކަލާނގެ ވަކި މީހަކަށް ޚާއްޞަ ޢިލްމެއް ދެއްވުމަށް އިރާދަ ކުރައްވާފިއްޔާ، އެ ދެ ފަރާތެއްގަ ހުންނާނެ ތަފާތު މިތަނުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އެނގޭ. އަޅުގަނޑުމެން މި ވާހަކައިން ލިބިގަންނަންޖެހޭ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ފިލާވަޅަކީ ވެސް އެއީ، މޫސާގެފާނަކީ ﷲ ފޮނުއްވި ރަސޫލެއް، ނަބިއްޔެއް، އެކަލޭގެފާނަށް ވަޙީ ބާވާލައްވާ. އެހެންނަމަވެސް، އެކަލޭގެފާނަށްވުރެ ވެސް، ﷲގެ ޙަޟްރަތުން ލިބިވަޑައިގެން ހުންނެވި ޢިލްމެއްގެ ސަބަބުން އެ ކަންތައްތަކެއް މޮޅަށް ދެނެވަޑައިގަންނަވާ، އެހެން އިތުރު މައުލޫމާތުތަކެއް ލިބިފައިވާ، އެކަލޭގެފާނަށްވުރެ މޮޅު މީހަކު ވެސް ހުރެދާނެކަން ނުވަތަ ހުންނާނެކަން މީ އަޅުގަނޑުމެން ޤަބޫލުކުރަން. ތިމާ އަބަދުވެސް ޤަބޫލުކުރަންޖެހޭނެ ތިމާއަށްވުރެ މޮޅެތި އެހެން މީހުން ތިބޭނެކަން. އެއީ ކޮންމެ މީހަކީ، އެއްވެސް މީހަކު ތިމާޔަކީ އެންމެ މޮޅު މީހާ ކަމަށް ބަލާގެން ނުވާނެ. އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭނެ ޙާދިސާ ފެށިގެން އައިއިރުވެސް މޫސާގެފާނަށް މި ވިދާޅު ވެވުނީ، މި އެކަލޭގެފާނު ޤައުމުގެ މީހުންނާ މުޚާޠަބު ކުރައްވަމުން ދެއްކެވި. އެހެން އެ ވާހަކައެއްގަ އަންނަނީ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވި މި ތިމަން ކަލޭގެފާނަށްވުރެ މޮޅަށް އެކަންތައް މި ދަންނަ މީހަކު ނުހުންނާނެ، ތިމަން ކަލޭގެފާނަށްވުރެ ކަންތައްތައް ޢިލްމުގެ ގޮތުން މޮޅު މީހަކު ނުހުންނާނެ. އެކަހަލަ ގޮތަކަށް އެކަލޭގެފާނަށް ވާހަކައެއް ވިދާޅުވުމުގެ ނަތީޖާ ގޮތުން ﷲ ދެއްކެވި، މޫސާގެފާނު އަދި ނޫންކަން ދުނިޔޭގަ މި ހުންނެވި އެންމެ މޮޅު ޢިލްމުވެރިޔަކީ، އެންމެ ކަންތައްތައް ދެނެވަޑައިގަންނަވާ ބޭފުޅަކީ. އެހެންވީމަ ކޮންމެ މީހަކު ވެސް މީގެން އަޅުގަނޑު ވިސްނަން ޖެހެނީ. ތިމާޔަށް ޢިލްމެއް ލިބިފަ ހުރި ކަމުގަ ވިޔަސް އޭގެ މައްޗަށް މި ބޮޑާވެގެން ނުވާނެކަން، މޫސާގެފާނު ބޮޑާވެވަޑައިގެންނެވި ވާހަކައެއް ނޫން އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޢިބްރަތެއް ގޮތުގަ އަންނަ ޙާދިސާއެއް ބަލާއިރުގަ މިކަން އެބަ ފާހަގަ ކުރެވޭ. މިކަހަލަ ވަރަށް ގިނަ އިތުރު އެހެން މި ނުކްތާތަކެއް މި ޙާދިސާއާ ގުޅޭ ގޮތުން އެކި އެކި ޢިލްމުވެރިން ފާހަގަ ކުރައްވާފަ ވާކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަދިވެސް ފާހަގަ ކުރެވިފައި އެބަހުރި. އައްޝައިޚް އިބްރާހިމް އަޙްމަދު. އާދެ، މިހާ ހިސާބުން އަޅުގަނޑުގެ ހިތުގަ އުފެދުނު ސުވާލަކީ، މި ޢިލްމުވެރިޔަކީ ކާކުތޯއޭ؟ މީ ހަމަ ހަގީގަތުގަވެސް މީ ވަލީވެރިއެއްތޯއޭ ނުވަތަ ނަބީއެއްތޯއޭ؟ އާދެ، ވަލީވެރިއެއްތޯ ނުވަތަ ނަބީއެއްތޯ؟ މި ސޫފީން ކުރެ ގިނަ ބަޔަކު ދެކެނީ ހަގީގަތުގަ މި ޞާލިޙު އަޅުވެރިޔަކީ ﷲގެ ވަލީވެރިން ކުރެ ބޭކަލެއްކަމުގަ. އެ ބޭކަލަކަށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ލަދުންނީ ޢިލްމުގެ ބައެއް ދެއްވާފަ ވަނީއޭ. އަނެއްބައި ބޭކަލުން ވިދާޅުވަނީ، އެއީ ހެޔޮލަފާ ޞާލިޙު ބޭކަލެކޭ، ނަބީ ބޭކަލެއްކަމުގައޭ އެ ބޭކަލަކު ވާނީ. އެއީ މި ވާހަކައިން އެކަލޭގެފާނަކީ ނަބީއެއްކަމުގެ ސިފަތައް ހާމަވާތީއޭ. މިކަމަށް އިޝާރަތްކުރައްވާ މި ދައްކަވާ ދަލީލަކީ ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ސޫރަތުލް ކަހްފްގެ 65 ވަނަ އާޔަތް، فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. މާނަޔަކީ، ދެން އެތަނުން އޭގެ ދެކަލުންނަށް ތިމަންގެ އަޅުންގެ ތެރެއިން ޚާއްޞަ އަޅަކު ފެނިވަޑައިގަތޭ. ތިމަން ﷲގެ ޙަޟްރަތުން ނަބީކަން ނުވަތަ ވަލީވެރިކަން ދެއްވާ ރަޙްމަތް ލައްވާފައިވާ ބޭކަލެކޭ އެ ބޭކަލަކީ. މި އުޞޫލުގެ މަތިން، މި ރަޙްމަތުގެ މާނައިގަ އެ އަންނަ ބަހަށް އިޝާރަތްކޮށް، ޢިލްމުވެރިން މި ދަލީލް މި ނަންގަވަނީ. އެއީ ވަލީވެރިއެއް ކަމަށް ވާނަމަ، ނުވަތަ ނަބިއްޔެއް ކަމަށް ނުވާނަމަ، މޫސާގެފާނަށް މިފަދަޔަކުން މުޚާޠަބެއް ނުކުރައްވާނޭ މި ބޭކަލެއްގެ އަރިހަށް ދާން. މިވެސް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވާ ވާހަކައެއް. އެއީ މޫސާގެފާނަކީ މަޢުޞޫމް ނަބީ ބޭކަލުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނިފާވާ، ރަސޫލް ބޭކަލުންގެ ތެރޭ، އުލުލްޢަޒްމުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނިވަޑައިގަންނަވާފާ ބޭކަލެކޭ. އެ ބޭކަލަކު މި ވަލީވެރިއެއްގެ ގާތަށް ދިޔުން ގޮސް ޢިލްމު އުނގެނި ވަޑައިގަތުން ނުވަތަ ވަލީވެރިއެއްގެ އަރިހަށް ވަޑައިގެން ޢިލްމު އުނގެނި ވަޑައިގަތުން މީ އިންސާނީ ހައިސިއްޔަތުން ބަލާއިރު ޤަބޫލު ނުކުރެވޭ ކަމެކޭ. އެހެންވީމަ މި ކަން ތިމަންމެންނަށް އެ އުސޫލުން ބަލާއިރުގަ ޤަބޫލު ނުކުރެވެނީއޭ. ދެން ކޮންމެ ގޮތެއް ވިޔަސް މިތާގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޤަބޫލު ކުރެވެނީ ހަގީގަތުގަ އެއީ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަލޭގެފާނަށް ކުރެއްވި އަމުރުފުޅަކާ ގުޅިގެން މޫސާގެފާނު އެ އުސޫލުގެ މަތިން ޢަމަލު ކުރެއްވީއޭ. އޭގެ ޙިކްމަތް މޮޅަށް ދެނެވޮޑިގެން ވަނީ ﷲ ތަބާރަކަ ވަތަޢާލާ. އަޅުގަނޑުމެންނަކީ އެ ހޯދާ ބަލާ ޙަޤީޤަތާ ހަމައަށް ދާން މަސައްކަތް ކުރަން ޖެހިފައިވާ ބައެކޭ. އެހެންވީމަ ޢިލްމުވެރިން ވެސް އެ އުސޫލުގެ މަތިން އެކަންކަމާ ބެހޭ ގޮތުން ވާހަކަ ދައްކަނީ. ދެން މި ކަމާ ގުޅިގެން ވެސް ވަރަށް ގިނަ އިތުރު ހެކިތައް އެބަހުރި މި ދައްކަވާފަ ޢިލްމުވެރިން. މިސާލަކަށް ޚިޟުރުގެފާނު އެކަލޭގެފާނަށް ﷲ އަމުރު ކުރެއްވި އަމުރަކާ ގުޅިގެންނޭ ކުއްޖަކު ޤަތުލު ކުރަނީ. އެހެންވީމަ ﷲ ގެ އަމުރުގެ ވާހަކަ މިތާ އައިރުގަ ވަޙީއެއްގެ ގޮތަށް އަމުރުގެ ވާހަކަ ބަޔާން ކުރައްވާފަ ވުން އެއީ ނަބީ ބޭކަލެއްކަމަށް ޢިލްމުވެރިން ދައްކާ ދަލީލެއް. އަދި އެއީ މަޢުޞޫމް ބޭކަލެއްކަން ވެސް ފާހަގަކޮށްދޭ ކަމެއް. ސަބަބަކީ ވަލީވެރިއެއް މީހަކު ޤަތުލު ކުރުން އެއީ އޭނަގެ ކިބާގަ އޮންނަންވާނެ ކަމެއް ނޫނޭ. އޭނަގެ ކިބާގަ މި އުސޫލުގެ ތެރެއިން އަންނަން ޖެހޭ ކަމެއް ނޫނޭ އެއީކީ. އެހެންވީމަ އޭނަ އެކަހަލަ ކަމެއް ކުރަންޏާ ކުރާނީ އޭނަ ނޭނގުމެއްގެ ތެރޭގަ. އެކަމަކު ﷲ ޢިލްމު ދެއްވާ، ﷲ ގެ ވަޙީ ބަސްފުޅާގެން ކަމެއް ކުރާ ފަރާތެއް އެގޮތަކަށް ނުވާނޭ، ކުށެއް ނުކުރާނޭ. ދެން ހަމަ އެގޮތަށް ޢިލްމުވެރިން ފާހަގަކުރައްވާ އަނެއްކަމަކީ މިތާގަ ތިމަންމެނަށް ބޮޑަށް ބުރަވެވެނީ އެއީ ނަބީ ބޭކަލެއްކަމުގައި. އެހެންނަމަވެސް ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ޞައްޙަ ޢިބާރާތަކުން އެކަމަށް ސީދާ ގޮތެއްގަ ދަލީލެއް ނުކުރޭ. ސީދާ ގޮތެއްގަ، އޭގެ މާނައަކީ ކަނޑައެޅިގެން ޤުރުއާނުގަ ބަޔާނެއް ނުކުރޭ އެއީ ނަބީ ބޭކަލެއްކަމަށް. އަދި ވަލީވެރިއެއްކަމަށް މާނަކުރާ އެއްވެސް ދަލީލެއްވެސް ކީރިތި ޤުރުއާނަކުންނެއް އެހެން ސީދާކޮށެއް ނުފެނޭ. އެހެންވީމަ މީ އަޅުގަނޑު ކުރިން އިޝާރަތްކުރި ނުކްތާ، އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ ހޯދާ ބަލާ ދިރާސާ ކުރަންޖެހޭ ނުކްތާއެއް ގޮތުގައި މިކަންތައްތައް މިއޮތީ. އެހެން ކަނޑައެޅިގެން އެ ނަބީ ބޭކަލެއްކަމަށް ވެސް ޤުރުއާނުގަ ވާރިދުވެފައެއް ނެތޭ. އަދި ކަނޑައެޅިގެން އެއީ ވަލީވެރި ބޭކަލެއްކަމަކަށް ވެސް ޤުރުއާނުގަ ވާރިދުވެފައެއް ނެތޭ. އެހެންވީމަ ޢިލްމުވެރިން މެދުގަ އިޚްތިލާފު އުފެދި، އެ ބޭކަލުންނަށް ބުރަވެވަޑައިންނަވާ ގޮތަކަށް ދެންމެ އަޅުގަނޑު އިޝާރަތްކުރި ފަދަ އުސްލޫބަކުން ހެކި ދައްކާ މިކަންކަން ބަޔާން ކުރައްވާފަ ވަނީ. އަލްއުސްތާޛް މޫސާ އަންވަރު. މޫސާގެފާނާ މި ޚިޟުރުގެފާނުގެ ވާހަކަ ބަލާލި ކަމުގަ ވާނަމަ، ވަރަށް ރީތި މިސާލެއް މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިތަނުގަ ދައްސަވާ ދެއްވާފައި އެބައޮތް. އާދެ، އިންސާނާ ކިތަންމެ ދިގު މުއްދަތަކަށް މި ދުނިޔޭގަ ދިރުނު ކަމުގަ ވިޔަސް، އޭނާ ފެނޭ ދިރުނުމުގެ ޙަޔާތުގެ އެންމެ މަންޒަރެއްކަން. އަދި އިންސާނާގެ އުމުރު ކިތަންމެ ދިގުވި ކަމުގަ ވީނަމަވެސް، ޙަޤީޤަތުގައި ވަރަށް ކުރު އެއްޗެއްކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ނޯޓް ކުރެވޭނެ. އާދެ، މޫސާފާނާ ޚިޟުރުގެފާނާ ދެބޭކަލުން މި ކުރެއްވި ދަތުރުގަ މޫސާފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތީ މި ޙަޔާތުގެ އެންމެ މަންޒަރެއް. އެއީ، ފުރަތަމަ މަންޒަރުގަ ކަލޭފާނަށް ފެނިވަޑައި މިއޮތީ ޚިޟުރުގެފާނު އެ ނާ ފައްތަވާލެއްވި މަންޒަރު. އެ ފިލާގަނޑެއް ނައްޓާލުމުގަ ފައްތަވާލެއްވި މަންޒަރު. އެ ކަލޭފާނު ކުޑަ ހިނދުކޮޅަކު އެތާ މަޑުކޮށްލެވުނަ ފެނިވަޑައިގަތީސް އެ ނަވުގެ ފަހަތުން އަންނަ އަނިޔާވެރި ރަސްގެފާނާ އަދި އެ ރަސްގެފާނުގެ ސިފައިން އެ ފަދަ މީސްމީހުންނާ ކަންތައްތައް ކުރާ ގޮތް، ގަދަކަމުން އެމީހުންގެ ނާގަނޑު އަތުލާގަތުމާ، އަދި މުދާކޮޅު ފޭރިގަތުމާ މިކަންތައްތައް. އެހެންކަމުން ކުރިން އަޅުގަނޑު އިޝާރާތް ކުރެއްވި ގޮތަށް، މި ވާހަކާގެވެސް އެކަލޭފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތީ އެންމެ މަންޒަރެއް. އެހެންކަމުން އެކަލޭފާނު އެކަންތައް މައްޗަށް ޙުކުމް ކުރެއްވި. ދެން މިއޮތީ މި ކުޑަކުއްޖާގެ ވާހަކަ، ކުއްޖާއަށް ބަލާލި ކަމުގަ ވިނެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަނީ އެންމެ މަންޒަރެއް. އެ ކުއްޖާގެ ސަބަބުން ދެން ދިމާވެދާނެ ކަންތައްތަކަކާ އެކަލޭފާނަށް އެނގިވަޑައިގެންފައެއް ނުވޭ. އެކަލޭފާނަށް އެނގިވަޑައިގެންފައެއް ނުވޭ ދެން ދިމާވާނެ ކަންތައްތަކެއް ޙަޤީޤަތުގަ. އެއީ އެ ކުއްޖާ ބޮޑުވެގެން، އެ ކުއްޖާގެ ސަބަބުން އެ ކުއްޖާ ދެކެވާ ލޯބިން، އެ ކުއްޖާގެ މައިންބަފައިން، އެ ކުއްޖާ އުޅޭ ގޮތަށް ނުވަތަ އެ ކުއްޖާ ދީނަށް ތަބާވެދާނެތަން. ދެން ހަމައެއާއެކު އަޅުގަނޑުމެން މި ރަށަށް އަރާ، ޚިޟުރުގެފާނު އެ ރަށުގެ އެ ފެނިވަޑައިގެންނެވި ފާރު ތެދުކުރި މަންޒަރަށް ބަލާލާއިރު، މޫސާފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތީ އެންމެ މަންޒަރު، އެ މަންޒަރުގައި އެކަލޭފާނު ފެނިވަޑައިގަތީ އެ ކުރެއްވި މަސައްކަތުގެ އަގު އެމީހުން އަތުލަން ޖެހޭނެކަން. އެ ކީއްވެގެން، އެއީ އެ ދެބޭކަލުން އެ ރަށަށް އަރާ އެރުމުން އެއްވެސް ކަހަލަ މެހްމާންދާރީ އެމީހުން ކިބައިން އަދައެއް ނުކުރި އެމީހުން އެ ދެބޭކަލުންނަކަށް. މާނައަކީ ފެންފޮދިން ހާ ހިސާބުވެސް ބޯނެ އެއްޗެއް ނުދިން، އަދި ކާނެ އެއްޗެއްވެސް ނުދިން. އެހެންނަމަވެސް، އޭގެ ބަދަލުގަ އެހާ އަނިޔާވެރި ބަޔަކު ތިބުމާ އެކުވެސް އެ ދެބޭކަލުން އެ ރަށަށް އަރާ އެ ރަށުގަ ހުރި ދެރަ ހަލާކުވާން ކައިރިވެފައި ހުރި ފާރެއް ބިނާ ކުރެއްވި ނުވަތަ އެ ފާރަށް މަރާމާތު ކުރެއްވި. އެހެންކަމުން ކުރިން އަޅުގަނޑު އިޝާރާތް ކުރެއްވި ގޮތަށް މީގެވެސް މޫސާފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތީ އޭގެ އަގު އަތުލަން ޖެހޭނެކަން، އޭގެ ފަހުބައި އެކަލޭފާނު ފެނިވަޑައި ނުގަންނަވާ. އަދި މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޚިޟުރުގެފާނަށް ވަނީ އެ ފާރުގެ ދަށުގަ ހުރި ކަންޒު ދައްކަވާފަ. އެއީ އެ ޔަތީމު ދެކުދިން އެކުދިން ބޮޑުވުމަށްފަހުގަ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކުދިންނަށްޓަކާ އެ ރައްކާތެރި ކުރައްވާފަ ހުރި ތަން އެކަލޭފާނަށް އޮތީ ދައްކަވާފަ. އެންނަސް މޫސާފާނަށް ފެނިވަޑައިގަތީ އެ ދެބޭކަލުން ކުރެ މަސައްކަތުގެ އަގު އަޅުގަނޑުމެން ހޯދަން ޖެހޭނެކަން ނުވަތަ އެ ދެބޭކަލުން ހޯދަން ޖެހޭނެކަން. މީ ޙަޤީޤަތުގަ މޫސާފާނާ ޚިޟުރުގެފާނުގެ ޙަޔާތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ ވަރަށް ރީތި ދިރިއުޅުމުގެ މިސާލެކޭ. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެ ފެނޭ ދިރިއުޅުމުގެ ޙަޔާތުގެ އެންމެ މަންޒަރެއްކަމާ ބާކީ ބައި އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަދި ނުފެންނަކަން މީގެން އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެނގިގެން ދަނީ. އާދެ، މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ސަލާމް ލެއްވި މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ ވާހަކަޔާގެން ކުރިއަށް ދާތާ ފުދޭވަރަކަށް ގިނަ ދުވަސް ވެއްޖެ. ދެން މޫސާގެފާނަކީ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެންނަށްވެސް އެނގޭ ފަދައިން މޫސާގެފާނަކީ ނަބީ ބޭކަލުންގެ ތެރެއިން އުލުލް ޢަޒްމްގެ ވެރި ބޭކަލެއް. އެކަލޭގެފާނު ފޮނުއްވުނީ ފިރްޢައުނު ފަދަ ޖައްބާރުވެރި އަނިޔާވެރިއެއްގެ ގާތަށް. އެކަލޭގެފާނުގެ ރިސާލަތު އެއީ އަޅުގަނޑުމެންގެ މާތް ރަސޫލާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަށް ބާވާލެއްވި ކީރިތި ޤުރުއާނުގެ ވެސް އެންމެ ގިނަ އާޔަތްތައް، އެންމެ ގިނަ އާޔަތްތައް ބާވާލައްވާފަ ވަނީ ބަނީ އިސްރާއީލުގެ މީހުންނާ ބެހޭގޮތުން، މޫސާގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުންނާ ބެހޭގޮތުން. އެހެންވީމަ އެފަދަ ނުކިޔަމަންތެރި ކަމަށް މަޝްހޫރު ބައެއްގެ ގާތަށް އެކަލޭގެފާނު ﷲ ފޮނުއްވި. އެހެންނަމަވެސް އެކަލޭގެފާނު ވަރަށް ފުރިހަމަޔަށް އެމީހުންނާ އެކު މުޢާމަލާތް ކުރައްވާ، އެމީހުންނަށް ދީނަށް ގޮވާލައްވާ ﷲގެ ހިދާޔަތަށް އެމީހުންނަށް ހިދާޔަތް ދެއްކެވުމަށް އެދި މަސައްކަތް ކުރައްވަމުން ގެންދެވި. އަދި ފިރްޢައުނާ، ހާމާނާ، ޤާރޫނާ މިފަދަ ބޮޑެތި ބޮޑެތި ޖައްބާރުވެރިންނާ އެކު އެކަލޭގެފާނު އެމީހުންނަށް ތެދުމަގު ދައްކަވާތޯ މަސައްކަތް ކުރައްވަމުން ގެންދެވި. އެންމެ ފަހުން އަޅުގަނޑުމެން މި ގެނެސްދިނީ ޚާއްޞަ ޢިލްމުވެރިޔަކާއެކު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ ޚާއްޞަ އަޅަކާ، މޫސާގެފާނާ ބައްދަލުވެ ހިނގި ޚާއްޞަ ކަންތައްތަކެއްގެ ވާހަކަ. އެއީ ޚުޟުރުގެފާނާ މޫސާގެފާނާ ދެމެދު އެ ހިނގާދިޔަ ކަންތައްތައް. މީވެސް ވަރަށް ގިނަ ޢިބްރަތްތަކެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ޙާޞިލުވެގެން ދިޔަ ކަމެއް. ސަބަބަކީ އިންސާނުންނަށް ﷲ ދެއްވާފަވާ ޢިލްމު އެކި މީހުންނަށް ދެއްވާފަ މިވަނީ ތަފާތު ޢިލްމު. ޚާއްޞަކޮށް އަޅުގަނޑު މި ދުނިޔޭގަ ދިރިއުޅެމުން ދާއިރުވެސް، އެއް ޢިލްމެއް ލިބިފަވާ މީހަކަށް އެހެން ކަމެއްގެ ހަގީގަތް ނޭނގި ހުރެދާނެ. އެހެންވީމަ ކިޔަވާގެ ހުންނަ ކޮންމެ މީހަކަށް ހުރިހާ ކަމެއް ނުކުރެވޭނެކަން މިން ވެސް އެބަ އެނގޭ. އެއީ ޢިލްމަކީ ތަފާތު ދާއިރާތަކެއްގަ މި ހުންނަނީ ޢިލްމު. އެހެންވީމަ އެގޮތުން މޫސާގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ޢިލްމުފުޅާ، ޚުޟުރުގެފާނަށް ލިބިވަޑައިގެންފަވާ ޢިލްމުފުޅާ ވަރަށް ބޮޑު ތަފާތެއް އޮތުމުގެ ސަބަބުން މޫސާގެފާނަށް ޚުޟުރުގެފާނު އެ ކުރެއްވި ކަންތައްތަކުގެ ޙަޤީޤަތް އެނގިވަޑައިނުގެން އެކަލޭގެފާނަށް އެ ސުވާލުތައް އެގޮތަށް އެ ކުރެއްވުނީ. ކޮންމެއަކަސް މީ މޫސާގެފާނުގެ ޙަޔާތްޕުޅުގެ އެންމެ ފަހު ދުވަސްވަރު މިކަމެއް ހިނގި. އެހެންމަ ދެން މިހާ ހިސާބުން އަޅުގަނޑުމެން އެނބުރިލާނީ މޫސާގެފާނު އަވަހާރަ ވުމަށް. މޫސާގެފާނު ދެން މާ ގިނަ ދުވަހަކު އޭގެ ފަހުން ދުނިޔޭގަ ހުންނެވިކަން އެނގޭކަށް ނެތް. މޫސާގެފާނު އަވަހާރަވި ގޮތާ ބެހޭގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންގެ މާތް ރަސޫލާ މުޙައްމަދު ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ފަރާތްޕުޅުން ވާރިދުވެފާވާ ބައެއް ރިވާޔަތްތައް ވެސް އެބަހުރި. އަދި ދެން މޫސާގެފާނު އަވަހާރަވުމުގެ ކުރިން، އެކަލޭގެފާނުގެ ބޭބެ ހާރޫނުގެފާނު އަވަހާރަވެވަޑައިގެންނެވި ކަމަށް މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތާރީޚުން އެނގެނީ. އެހެންވީމަ، ހާރޫނުގެފާނަކީ އެއީ މޫސާގެފާނުގެ އެއްބަނޑު އެއްބަފާ ބޭބެ. އެކަލޭގެފާނު ދުނިޔޭގެ އަލިކަން ދެކެވަޑައިގެންފަ ވާކަމަށް ވަނީ މޫސާގެފާނަށްވުރެ 3 އަހަރު ކުރިން. ދެން ހާރޫނުގެފާނު ނަބީކަމާގެން ފޮނުއްވީ މޫސާގެފާނަށް އެހީތެރިވެ ވަޑައިގެންނެވުމުގެ ގޮތުން، މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ ދަޢުވަތުގަ ބައިވެރިވެ ވަޑައިގަންނަވާ ބޭކަލެއް ގޮތުގަ. އެއީ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ، އަޅުގަނޑު ކުރިން ވެސް އިޝާރަތް ކުރި ފަދައިން، މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމުގެ އަޚެއް ހާރޫނުގެފާނަކީ ފިރްޢައުނާ އޭނާގެ ބައިވެރިންނަށް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަށް މޫސާގެފާނަށް އެހީތެރިވެ ވަޑައިގެންނެވި ބޭކަލެއް ގޮތުގަ އެކަލޭގެފާނު ވަޑައިގެންނެވި. މިވާހަކަ ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ކީރިތި ޤުރްއާނުގަ ވަރަށް ތަފްޞީލުކޮށް ބަޔާން ކުރައްވާފަވޭ. ދެން މޫސާގެފާނު ދުޢާ ކުރެއްވި، ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޚް ހާރޫނުގެފާނު ފިރްޢައުނަށް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމުގަ އެހީތެރިވެ ވުމަށްޓަކާ ތިމަން ކަލޭގެފާނާ އެކު ފޮނުވާ ދެއްވާށޭ. އެހެން މޫސާގެފާނުގެ މި ދުޢާފުޅު ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އިޖާބަ ކުރައްވާ، ހާރޫނުގެފާނަށް ނަބީކަން ދެއްވި. މޫސާގެފާނަށް އެހީތެރިވެ ވަޑައިގަންނަވާ ބޭކަލެއް ގޮތުގަ. ﷲ އެކަލޭގެފާނަށް ލެއްވި ރަޙްމަތެއް ގޮތުގަ މިކަން ބަޔާން ކުރައްވާ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މަރްޔަމް ސޫރަތުގެ 53 ވަނަ އާޔަތުގަ އަންގަވާފަވޭ، وَوَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. މި އާޔަތުގެ މާނައީ، އަދި ތިމަން ރަސްކަލާނގެ ރަޙްމަތްފުޅުން އެކަލޭގެފާނަށް އެހީވުމަށް ނަބިއްޔެއްގެ ގޮތުގަ އެކަލޭގެފާނުގެ އަޚް ހާރޫނުގެފާނު ހަމަޖައްސަވާ ދެއްވީމޭ. އާދެ، ކޮންމެކަސް ހާރޫން ޢަލައިހިއްސަލާމަކީ ވަރަށް ބަލާޣަތްތެރި، ފަސާޙަތްތެރި، ކުޅަދާނަ ވާހަކަ ދެއްކުންތެރި ބޭކަލެއް. މިހެންވެ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެކަލޭގެފާނުގެ އަޚް މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމްގެ އަރިހުގަ ފިރްޢައުނަށް ދީނަށް ގޮވާލެއްވުމަށް އެހީތެރިވެ ވަޑާގަތުމުގެ ގޮތުން ފޮނުއްވެވި. ދެން އުފެދޭ ސުވާލަކީ، ހާރޫނުގެފާނަކީ ނަބީ ބޭކަލެއްހޭ، ނުވަތަ ރަސޫލް ބޭކަލެއްހޭ؟ އާދެ، މިކަމާ ބެހޭގޮތުން ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ، ހާރޫނުގެފާނަކީ ރަސޫލް ބޭކަލެއް ނޫން ކަމުގަ. އެއީ، މޫސާގެފާނަށް އެކަލޭގެފާނުގެ ދަޢުވަތުގަ އެހީތެރިވެވަޑާގެން ދެވުމަށްޓަކާ ފޮނުއްވެވި ނަބީ ބޭކަލެއް ކަމުގަ. އެހެން ނަމަވެސް، ބައެއް ޢިލްމުވެރިން ބުރަވެވަޑާގަންނަވާ ގޮތުގަ، ހާރޫނުގެފާނަކީވެސް މޫސާގެފާނެކޭ އެއްފަދައިން ބަނީ އިސްރާއީލުގެ ގާތަށް ފޮނުއްވުނު ރަސޫލް ބޭކަލެއް. ހާރޫނުގެފާނާ މޫސާގެފާނާ މި ދެބޭކަލުންނަކީވެސް ރަސޫލް ބޭކަލުން ކަމުގަ މި ދެންނެވި ޢިލްމުވެރިން ވިދާޅުވަނީ. އަދި މި ދެބޭކަލުން ﷲ ރަސޫލް ކަމާގެން ފޮނުއްވީ ފިރްޢައުނާ، ހާމާނާ އަދި ޤާރޫނުގެ ގާތަށް ކަމަށް އެބޭކަލުން ވިދާޅުވޭ. މި ދެބޭކަލުންނަކީ ބަނީ އިސްރާއީލް ބާގާގެ މީހުންގެ ގާތަށް ފޮނުއްވުނު ދެ ރަސޫލް ބޭކަލުން. އެހެން ނަމަވެސް، މި ދެބޭކަލުންގެ ދަރަޖާގަ ތަފާތުތަކެއް ވޭ. މޫސާގެފާނަށް ހާރޫނުގެފާނަށްވުރެ ދަރަޖާ ގޮތުން މަތިވެރިކަން ލިބިގެންވޭ. އެއީ، މޫސާގެފާނަކީ އުލުލް ޢަޒްމުގެ ވެރި ރަސޫލް ބޭކަލުންގެ ތެރޭގަ ހިމެނިވަޑާގަންނަވާ ބޭކަލެއް. އެހެންނަމަވެސް، ހާރޫނުގެފާނަކީ އެހެން ރަސޫލް ބޭކަލުން ފަދަ ރަސޫލް ބޭކަލެއް. ޝޭޚް އިބްރާހިމް އަޙްމަދު. ހާރޫންގެފާނު ދުނިޔޭގެ އަލިކަން ދެކެވަޑައި ދުނިޔޭގަ އުޅުއްވިކަމަށް ޢިލްމުވެރިން ފާހަގަކުރައްވާ ތާރީޚަކީ މީލާދުގެ 1439 ވަނަ އަހަރުގެ ކުރިން ފެށިގެން މީލާދުގެ ކުރީގެ މި 1317 ވަނަ އަހަރާ ދެމެދުގަ، މީލާދުގެ ކުރީގެ 1439 ވަނަ އަހަރުން ފެށިގެން، މީލާދުގެ ކުރީގެ 1317 ވަނަ އަހަރާ ދެމެދުގަ ދިރިއުޅުއްވި ގާތްގަނޑަކަށް ސަތޭކަ ބާވީސް އަހަރުގަ. ދެން ޢިލްމުވެރިން މި ހާރޫންގެފާނަކީ ރަސޫލެއްކަމަށް މި ދަލީލު ދައްކަވާ އާޔަތަކީ ސޫރަތުލް މުއުމިނޫންގެ 45 ވަނަ އާޔަތް، ثُمَّ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ وَأَخَاهُ هَارُونَ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ. މި އާޔަތުގެ މާނަޔަކީ، ދެން އެއަށްފަހު ބަޔާންވެގެން ހުރި ބާރަކާ ހެކިތަކާއެކު، މޫސާގެފާނާ އެކަލޭގެފާނުގެ އަޚް ހާރޫންގެފާނު ތިމަންރަސްކަލާނގެ ރަސޫލުކަމާގެން ފޮނުއްވީމެ. އާދެ، މީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެކަން ވަރަށް ޞަރީޙަކޮށް ކަނޑައަޅާދޭ އާޔަތެއް. ކޮންމެ ގޮތެއްގާ ނަމަވެސް، މޫސާގެފާނު ޖަބަލު ޠޫރަށް ވަޑައިންނެވީ ޤައުމުގެ ކަންތައްތައް ހާރޫންގެފާނަށް ޙަވާލު ކުރަވާފަ. އަޅުގަނޑުމެން ކުރިން އެ ވާހަކަތަކަށް ވަރަށް ރަނގަޅަށް އިޝާރާތް ކުރީމު. ހަމަ އެގޮތަށް ބަނީ އިސްރާއީލުން އިޖްލަށް އަޅުކަން ކުރިއިރުގަ ހާރޫންގެފާނު އެކަމާ ދެކޮޅު ހެއްދެވި. އަދި އޭގެ ފަހުން އެކަންތައްތަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ކަން ހިނގާދިޔަ ގޮތުގެ ވާހަކަ ވަރަށް ތަފްސީލުކޮށް އަޅުގަނޑުމެން ވާނީ މީގެ ކުރީގެ ޕްރޮގްރާމްތަކުގަ ވާހަކަ ދައްކާފަ. ކޮންމެ ގޮތެއްގާ ނަމަވެސް، މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަށް މި ވަޙީ ކުރައްވަނީ ހަމަކަށަވަރުން ހާރޫންގެފާނު ތިމަން ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ގެންދެވުމުގެ ވަގުތު ކަނޑައަޅުއްވައިފީމޭ. މިވެނި ފަރުބަދަޔަކަށް ކަލޭގެފާނު އެކަލޭގެފާނާއިގެން ވަޑައިގަންނަވާށޭ. ދެން މޫސާގެފާނު ހާރޫންގެފާނު ގޮވައިގެން ނުވަތަ ހާރޫންގެފާނާ އެކުގަ އެ ފަރުބަދަޔާ ދިމާޔަށް މި ވަޑައިގަންނަވަނީ. ވަޑައިގެން މަގުމަތީން އެ ދެބޭކަލުން ދެކެވަޑައިގަތީ އެފަދަ ދެވަނަ ނުވާ ފަދަ ބޮޑު ގަހަކަށް. ދެން އެތާގަ ބިނާކޮށްފައިވާ ގެޔެއްވެސް އެ ބޭކަލުން ދެކެވަޑައިގެންނެވި. އަދި އެ ގޭގަ ވަރަށް ފުރިހަމަޔަށް ހުރި އެނދެއް ދެކެވަޑައިގެން ކަމަށްވޭ. އެ އެނދުގަ ތަންމަތި އެޅިފައިވަނީ ދެކެވަޑައިގެން އެނދުގެ ކައިރިއަށް ވަޑައިގެން ހުއްޓިވަޑައިގަތީމަ އެނދުން ދުވި މީރު ވަހެއް ތަންމަތިން. މި ފަރުބަދަޔަށް އެ ގެ ދެކެވަޑައިގަތުމަށްފަހު ހާރޫން ޢަލައިހިއްސަލާމް އަޖައިބުވެވަޑައިގަތީ. ދެން މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަށް މި ދަންނަވަނީ ތިމަން މި އެނދުގަ މި އޮށޯވެވަޑައިގެން އަވަހާރަފުޅު ލެއްޕެވުމަށް ލޯބި ކުރައްވަމޭ. ދެން މޫސާގެފާނު ވިދާޅުވީ ކަލޭގެފާނު އަވަހާރަފުޅު ލައްޕަވާށޭ. ދެން ހާރޫންގެފާނު ވިދާޅުވަނީ އޭރުން މި ގޭގެ ވެރިމީހާ އައިސް ކޯފާ ވެދާނެ ނޫންހޭ ތިމަން މެދުގަ. ދެން މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް ވިދާޅުވަނީ އެހެންވެއްޖެ އަހަރުމެން މި ދެބޭން އެކުގަ ހިނގާށޭ މި އެނދުގަ މި އަވަހާރަފުޅު ލައްޕަވަން ތިއްބަވަން. އޭގެ މާނައަކީ އޭރުން ދެބޭފުޅުންނަށް އެއްކޮށޭ މި ކޯފާ ވިޔަސް ވާނީ. އެހެންވީމަ ދެބޭފުޅުން އެކުގަ އަވަހާރަފުޅު ލައްޕަވަމާ ހިނގާށޭ. ދެން މިކަން މިގޮތަށް މި ހިނގަނީ ހާރޫންގެފާނު އަވަހާރަފުޅު ލެއްޕެވީ، އަވަހާރަފުޅު ލައްޕަވާފަ އޮންނަވަނިކޮށް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާގެ އަމުރުފުޅަށް މި ހާރޫންގެފާނުގެ ފުރާނަފުޅު ހިއްޕެވުނީ. އެއަށްފަހު މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް ހޭފުޅު ލެއްވޭ އިރުގަ، ހޭފުޅު ލައްވައިގެން ނުކުމެވަޑައިގަންނަވަނީ. ދެން އެ ހިސާބުން އެ ގޭ ކަންތައްތައް ވެސް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މި ނެތިކުރައްވަނީ. އެވާނެކީ ސަބަބު މެދުވެރިވި ގޮތަށް އެ ސަބަބު ނެތިގެން ދަނީ. މި ވާހަކަ ޤިޞަޞުލް އަންބިޔާގަ އަލް މުފައްސިރު އިބްނު ކަޘީރު ދިމިޝްޤީ ވަނީ ވަރަށް ޞަރީޙަ ގޮތެއްގަ ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އެހެން ދެން މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް އެކަލޭގެފާނުގެ ޤައުމުގެ މީހުންގެ ގާތަށް ވަޑައިގަންނަވަނީ. ވަޑައިގަތީމާ އެ ޤައުމުގެ މީހުންނަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާތާ އެކަލޭގެފާނު ވަޑައިގަތީ ހާރޫންގެފާނާ އެކުގާކަން. އެހިސާބުން މި ސުވާލު އުފެދެނީ ބަނީ އިސްރާއީލުންނަކީ ސުވާލު ކުރުން ގިނަ ބައެއް ހަގީގަތުގައިވެސް. އެހެންމަ އެމީހުން މި ސުވާލު ކުރާއިރުގަ ސުވާލާ އެކީގަ އެމީހުން ވަނީ ހާރޫންގެފާނަށް މޫސާގެފާނުގެ ހިތްޕުޅުގަ ހަސަދަ އުފެދިގެން، މި ތިމަންމެންގެ މައްޗަށް ހާރޫންގެފާނު އޮންނަ ލޯތްބެއްގެ ބޮޑުކަމުން އެ އުފެދުނު ހަސަދާގަ ހާރޫންގެފާނު ގަތުލު ކުރެއްވީއޭ. އެ މޫސާގެފާނުގެ އިސްތަށިފުޅުގަ ހާރޫންގެފާނު ގަތުލު ކުރެއްވި ކަމުގެ މި ތުހުމަތު ބަނީ އިސްރާއީލުން އަޅުވާފަ މިއޮތީ. ސަބަބަކީ އެމީހުންނަށް މި ހަރުކަށި ވާން ޖެހޭ ވަގުތުގަ މި މޫސާގެފާނު ކޯފާވެވަޑައިގެން އެ ހަރުކަށިކަމުގެ މި ވާހަކަ ދައްކަވާ، އަދަބު ދެއްވާ ހެއްދެވިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ކުރީގެ ޕްރޮގްރާމްތަކުގަ މިއޮތީ ސާބިތުކޮށް އެނގިފަ. އެ ދަނޑިވަޅުގަ ހަގީގަތުގަ އެމީހުންގެ ފަރާތުން އުފެދިދާނެ މައްސަލަޔަކަށްޓަކާ ހާރޫންގެފާނު ފުރަތަމަ ހުންނެވީ މޫސާގެފާނު ވިދާޅުވާނެ ބަސްފުޅެއް އެނގިވަޑައި ނުގަންނަވާތީވެ. ދެން އެމީހުން މިކަން މި މާނަ ކުރަނީ ހަގީގަތުގަ އެމީހުންގެ މައްޗަށް މޫސާގެފާނަށްވުރެ މާ ބޮޑަށް ހާރޫންގެފާނު ލޯބިފުޅުވެވަޑައިގަންނަވަނީ. ދެން މިތާގަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރަން އެހެން ނުކްތާއެއް ވެސް އެބައިން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ބައެއްފަހަރަށް މި ހީވަނީ މި ކުއްޖަކު، މި އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިޔަކު ނުބައިކޮށް އުޅޭއިރުގަ އެ ދަރިފުޅަށް ހެޔޮ ނަސޭހަތެއް ދީ ރަނގަޅު މަގަށް އަޅުވަން އުޅުމަކީ މި ހަރުކަށިވުމެކޭ. އެކަހަލަ މާނައެއް މިތާގަ މި ބަނީ އިސްރާއީލުން މާނަ މި ކުރަނީ ހަގީގަތުގަ. އެހެންނަމަވެސް ހަގީގަތުގަ ލޯބިވުމަކީ އޭނަޔަށް ހެޔޮ މަގު ދައްކާ ދޭ ގޮތަށް އަމަލުތައް ގެންގުޅެން އިރްޝާދު ދިނުން. މީހަކު ނުބައިމަގުން ދާކަމަށްޏާ އޭނަ ރަނގަޅު މަގަށް އަޅުވަން މަސައްކަތް ކުރުމަކީ އޭނަ ދެކެ ލޯބިވާ މީހުން ހަގީގަތުގަ ކުރާ ކަމެއް. އެހެންނޫނީ މީހަކު ހަލާކުވާން ދޫކޮށްލާނީ އެ ހަމަ އޭނަ ދެކެ ރުޅިއަންނަ މީހުން ކުރާ ކަމެއް ގޮތުގަ. އެހެންނަމަވެސް ދުނިޔޭގެ ސުންނަތުގަ މިއޮތީ މިކަން އަނެއްކޮޅަށް ޖެހިފަ. ތިމާ އުޅެން ބޭނުންވާހާ ވިޔާނުދާ ގޮތަކަށް އުޅޭއިރު، އެޔަށް ފާޑުކިޔާ މީހުން މި ބެލެވެނީ ހަގީގަތުގައި ހަރުކަށި، މި ރުޅިއަންނަ، ނުލަފާ މީހުންގެ ގޮތުގަ، ޖައްބާރުންގެ ގޮތުގައިވެސް ބައެއް މީހުން އެބަ ގަބޫލު ކުރޭ އެކަހަލަ މީހުން. އެހެންވީމަ އިސްލާހު ކުރަން ވާހަކަ ދައްކާ މީހުންނަށް ބައެއް ފަހަރަށް މީގެ ސަބަބުން މައްސަލަތައް ކުރިމަތި އެބަ ވޭ. ދެން މިތާގަ އަޅުގަނޑު މި ވާހަކަ ދައްކަނީ ހަގީގަތުގަ ބަނީ އިސްރާއީލުންނަށް ކުރިމަތިވި މައްސަލާގެ އެމީހުންނަށް އިރްޝާދު ދީ ހެޔޮ ނަސޭހަތް މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް ދެއްވިއިރުގަ އެމީހުންނަށް މި ވިސްނެނީ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަކީ އެމީހުން ދެކެ ރުޅިއަންނަ، އެމީހުންނަށް މި އެކަލޭގެފާނު ކޯފާވެވަޑައިގަންނަވާ ހަރުކަށި ސިޔާސަތެއް ގެންގުޅުއްވާ ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ. އެހެން ނަމަވެސް ހަގީގަތުގަ ހާރޫންގެފާނު ގަތުލު ކުރެއްވީކީ މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމެއް ނޫން. އެކަން އޮތީ ﷲ އެގޮތުގަ ހިންގަވާ ނިންމަވާ ދެއްވާފަ. ދެން މޫސާގެފާނު ވިދާޅުވަނީ ތިމަން އެކަމެއް ނުކުރަމޭ. ތިމަން ކީއްވެހޭ ތިމަންގެ އަޚް ގަތުލު ކުރަންވީ؟ ހާރޫންގެފާނަކީ ތިމަން ކަލޭގެފާނުގެ އަޚެކޭ. އެކަލޭގެފާނު ތިމަންގެ އަތްޕުޅުން ގަތުލު ކުރާނެ ހެއްޔޭ؟ އެއީ އުފެދޭ ސުވާލެއް ވެސް ނޫނޭ އެ ގަތުލު ކުރުމުގެ ވާހަކަޔަކީ. ދެން މި ވާހަކައިގެ އަސަރު ބޮޑުވުމުން ތެދުވެ ވަޑައިގެން ދެރަކުޢަތް ނަމާދެއް ކުރައްވަނީ. ދެން އެއަށްފަހު މާތް ﷲގެ ޙަޟްރަތަށް ދުޢާ ކުރެއްވީ. އޭގެ މާނަޔަކީ އެކަންކަން އޮތް ނެތް ގޮތް އެމީހުންނަށް އަންގަވާ ދެއްވުން، މިންވަރު ކޮށްދެއްވުން އެދިވަޑައިގެން އެކަލޭގެފާނު އެ ހުންނެވި ހެޔޮ މަގު ބަޔާން ކޮށްދެއްވުން ގޮތުން އެކަލޭގެފާނު ދެރަކުޢަތް ނަމާދެއް ކުރައްވާ އެމީހުންނާ ވަކިވެވަޑައިގަތީ. އަލްއުސްތާޛް މޫސާ އަންވަރު. ދެން އޭގެ ފަހުގަ މި މޫސާގެފާނާ އެކަލޭގެފާނުގެ ޚާދިމް ޔޫޝަޢު ދެބޭކަލުން ދަތުރު ކުރައްވާ ވަޑައިގަންނަވަނިކޮށް، އެ ދެބޭކަލުންނާ ދިމާވީ ކަޅުކުލައިގެ ގަދަ ވައިރޯޅިއެއް. އާދެ، ވައިރޯޅީގެ ސަބަބުން އެއްވެސް ތަނެއް ނުފެންނެ. ދެން އެ ދެބޭކަލުން ހީކުރެއްވި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ޔޫޝަޢުގެފާނު ހީކުރެއްވީ ޤިޔާމަތުގެ ވަގުތު ޖެހުނީ ކަމަށް. އެހެނަސް މޫސާގެފާނު ވިދާޅުވީ، ޤިޔާމަތް ވުމުގެ ޢަލާމާތްތައް ވަރަށް ގިނައޭ. އެ ޢަލާމާތްތައް އަދި ފާޅުވުމުގެ ވަގުތު ކާރިއެއް ނުވޭ. އެހެން ވިދާޅުވެ އެކަލޭގެފާނު ކުރިއަށް ވަޑައިގެންނެވި. ދެން އޭގެ ފަހުގަ މި ޔޫޝަޢު ބިން ނޫން އެ އައި ވައިރޯޅީގެ ސަބަބުން އެކަލޭގެފާނު މޫސާގެފާނުގެ ހަށިކޮޅުގަ ހިއްޕަވަން ހުންނަވަނިކޮށް އެކަލޭގެފާނުގެ ގަމީސްކޮޅު މި އަތްޕުޅަށް އައީ. ދެން ހިސާބުން މޫސާގެފާނު ގެއްލިވަޑައިގަތީ. ދެން އެކަލޭގެފާނު ބަނީ އިސްރާއީލް ބާގާ މީހުން ގާތަށް ވަޑައިގަތުމުން އެމީހުން ހަމަ ކުރީގަ ދެންމެ އިބްރާހީމް އިޝާރާތް ކުރެއްވިހެން މި އެކަލޭގެފާނު ދިމާލަށް ވިދާޅުވީ ކަލޭގެފާނު ތި ވަޑައިގަތީ މޫސާގެފާނު ޤަތުލު ކުރައްވާފައޭ. އެހިނދުގަ އެކަލޭގެފާނު ވިދާޅުވީ މާތް ﷲ ގަންދީ ބުނަމޭ ތިމަންނަ އެކަލޭގެފާނު ޤަތުލެއް ނުކުރަމޭ. ތިމަންނަ ހިފަހައްޓައިގެން ހުއްޓާވެސް އެކަލޭގެފާނު އެ ވައިރޯޅީގެ ސަބަބުން ގެއްލިގެން ދިޔައީއޭ. އެހެންނަމަވެސް އެމީހުން އެކަލޭގެފާނުގެ ވާހަކަ ގަބޫލެއް ނުކުރި. އެކަލޭގެފާނު ޤަތުލު ކުރުމަށް އެމީހުން ގަސްތުކުރި. ދެން އެހިނދުގަ އެކަލޭގެފާނު މި މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ދުޢާ ކުރެއްވި އެކަމުގެ ހަގީގަތް އެމީހުންނަށް ހާމަކޮށްދެއްވުމަށްޓަކާ. ދެން އެހިނދުގަ އެ ތަން ބަލަހައްޓަން ތިބި މީހުންގެ ތެރެއިން ތިން މީހަކަށް ހުވަފެނުގަ ފެނިގެންދިޔަ އެ ކަންތައްތައް ވެގެންދިޔަ ގޮތް. މާނައަކީ އެ ހާދިސާ ހިނގައިގެން ދިޔަ ގޮތް މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހުންނަށް ކަޝްފުކޮށްދެއްވި. ދެން އެހިނދުގަ އެމީހުން އެގެންދިޔަ މި ޔޫޝަޢުގެފާނު އެކަލޭފާނު ޤަތުލު ނުކުރައްވާ ކަމަށް، މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ މޫސާގެފާނު އުފުއްލެވީ ކަމަށް. އާދެ، ދެން އެހިނދުގަ އެމީހުން އެކަލޭފާނު ދޫކޮށްލި. ދެން އަޅުގަނޑު މި ވާހަކަ ބަލާލާއިރު މޫސާގެފާނާއެކު މި އުޅުނު މީހުން، އާދެ ތީހުގަ އެމީހުން 40 އަހަރު ވަންދެން މި ހޭދަކުރި މީހުންގެ ތެރެއިން އެއްވެސް މީހަކު ސަލާމަތެއް ނުވޭ. އޭގެ ތެރެއިން ހަމައެކަނި ސަލާމަތްވީ، އާދެ، މި ދެބޭކަލުންގެ ތެރެއިން ހަމައެކަނި މި ސަލާމަތް ވަޑައިގަތީ ޔޫޝަޢު ބިން ނޫނާ ކާލިބް ބިން ޔޫގަންނާ. އާދެ، މީ މޫސާގެފާނުގެ އުޚްތު މަރްޔަމްގެފާނުގެ ފިރިކަލުން ކަމަށް ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފަ ވަނީ. މި ދެބޭކަލުން ދެން އޭގެ ފަހުގަ ބަނީ އިސްރާއީލް ބާގާ މީހުންނާއެކު ފަލަސްތީނަށް ވެދެވަޑައިގަތީ އެތަނުގަ ހުންނެވި ޖައްބާރު ރަސްގެފާނު ޤަތުލު ކުރުމަށްފަހުގަ. ޝޭޚް އިބްރާހީމް. އާދެ، މިތާގަ ދެންމެ މޫސާ އަންވަރުގެ ވާހަކައިން އަޅުގަނޑުމެންގެ ހިތުގަ އުފެދޭ ސުވާލަކީ މި މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމް އުފުއްލެވީތޯ. އެއީ މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފަހުން މި ވާހަކައެއް މި ދެކެވޭނެ ޢީސާގެފާނުގެ ވާހަކަ. އަދި އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭސް ފެތުރިފަ އޮންނަ ވާހަކައެއް އެއީ ޢީސާގެފާނު އުފުއްލެވުމުގެ ވާހަކަ. ދެން އެ އަޅުގަނޑު ތަފްސީލަކަށް އެކަން ނުދާން. މިތާ މި ޢީސާގެފާނު އުފުއްލެވި ގޮތަށް ﷲ ގެ ޙަޟްރަތަށް އުފުއްލެވީތޯ ނުވަތަ އަވަހާރަވީތޯ އެ އުފުއްލެވުމުގެ މާނައަކީ. ހަގީގަތުގަ މިކަމާމެދު ވާހަކަ ދެއްކެވި ޢިލްމުވެރިންގެ މެދުގަ ވެސް ހަމަ އިޚްތިލާފްތަކެއް ވޭ. އިމާމް އަޙްމަދު ވިދާޅުވަނީ ނޫފުއްލަވައި، އޭގެ މާނައަކީ ހަމަ ޠަބީޢީ ގޮތެއްގަ އަވަހާރަވެގެން ދިޔައީ. ރިވާޔަތުގަ ވަނީ ހާރޫން ޢަލައިހިއްސަލާމަށް ފަހު މޫސާގެފާނު ވެސް ތީހުގަ އަވަހާރަވެގެން ދިޔައީ ކަމަށް ނުވަތަ އެ ސަރަޙައްދުގެ ތެރޭގަ އުޅުއްވާ އަވަހާރަވެގެން ދިޔައީ ކަމަށް. ބައެއް ބޭކަލުން ހީފުޅު ކުރައްވަނީ ބަނީ އިސްރާއީލުން އަންނައިގެން އަލްއަރްޟުލް މުޤައްދަސާ ވެދެވަޑައިގަތީ ހަގީގަތުގަ މޫސާގެފާނު ކަމަށް. މޫސާގެފާނު އަވަހާރަވިއިރު އެކަލޭގެފާނުގެ ޢުމުރުފުޅަކީ އެއީ 120 އަހަރުފުޅު. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ވާހަކައިގަ ހަމައެކަނި މި ދެކެވުނު ވާހަކައިގަ ދިޔަ ދެ ބައިން ވެސް އެނގޭ ޚާއްޞަ އެއްކަމެއް އެބައިން. މޫސާގެފާނުގެ މި ޤައުމުގެ މީހުން ނުވަތަ ބަނީ އިސްރާއީލުންގެ ގާތުގަ މި ތުހުމަތު ކުރުމުގެ ބައި ވަރަށް ބޮޑުކަން. އެއީ، ތުހުމަތު ކުރުމޭ ބުނަނީ މި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ އެމީހުން އެއްވެސް ހާލެއްގަ ތުހުމަތު ކުރަން ނުޖެހޭ ފަދަ ފަރާތްތަކަށް ތުހުމަތު މި ކުރަނީ. އެމީހުންގެ ރަސޫލުންނަށް، އެމީހުން އެންމެ ޤަދަރު ކުރަން ޖެހޭ ފަރާތްތަކަށް އެމީހުން މި ތުހުމަތު ކުރަނީ. އެއީ، މޫސާގެފާނަށް އެމީހުން ތުހުމަތު ކުރި. މޫސާގެފާނަށް ފަހުގަ ދެން އެމީހުން އެންމެ އިޙްތިރާމް ކުރަން ޖެހޭ ގޮތަށް އެމީހުންނަށް ދެން ދުނިޔެއިން ބައްދަލުވި މީހަކީ އެއީ ޔޫޝަޢު ބުން ނޫން. ޔޫޝަޢު ބުން ނޫނަށް ވެސް އެމީހުން ހަމަ ތުހުމަތު ކުރި. ޔޫޝަޢު ބުން ނޫން ވިދާޅުވި ތިމަންނެ ތިން ދުވަސް ދެއްވާށޭ. އެ ތިން ދުވަހުގެ ތެރޭގަ އެމީހުންނަށް ﷲ ހެޔޮގޮތް ހުވަފެނުގަ އެ ދެއްކެވި ދެއްކެވުމުން ޔޫޝަޢު ބުން ނޫނަށް ސަލާމަތްވެ ވަޑައިންނެވުނީ. މޫސާ ޢަލައިހިއްސަލާމަށް މި ﷲ އަށް ދުޢާ ކުރައްވައިގެން އެމީހުންނަށް އެކަންތައްތައް މި އެކަލާނގެ ކަޝްފު ކޮށްދެއްވުމުގެ ތެރޭ މި ސަލާމަތްވެގެން ދެވުނީ. އެހެން އެމީހުންގެ ގާތުގަ މި ތުހުމަތަކީ ބޮޑު އެއްޗެއް. އަދި ތުހުމަތު ކުރުން ގިނަ ބައެއް އެމީހުންނަކީ. ހަމަ އެގޮތަށް ސުވާލު ކުރުން ވެސް އެމީހުންނަކީ ގިނަ ބައެއް. އެމީހުންގެ ހަލާކާ، އެމީހުންނަށް ކުރިމަތިވި ހުރިހާ ގެއްލުމެއް ކުރިމަތިވެގެން ދިޔުމުގެސް އެންމެ ބޮޑު އެއް ސިއްރަކީ އެމީހުންގެ ސުވާލު ގިނަކަމާ ތުހުމަތުގެ ގިނަކަން، ތުހުމަތު ކުރަން ނުޖެހޭ ފަރާތްތައް. އެހެން މިކަންކަމުން އަޅުގަނޑުމެން ވެސް ހަގީގަތުގަ ޢިބްރަތް ޙާޞިލް ކުރަން ޖެހޭނެ. އާދެ، މިރޭ ވެސް އަޅުގަނޑު މި ޖެހެނީ މިހާ ހިސާބުން މި ވާހަކަ މެދުކަނޑާލުމަށް ފަހު ތިމަ ބޭފުޅުންނާ ވަކިވެލަން. ހުރިހާ އެހުންތެރިންނަށް ވެސް ބާއްޖަވެރި ކަމަށް އެދެމު. ޕްރޮގްރާމް ރެކޯޑް ކުރީ އާއިޝަތު އަޙްމަދު، ހުށަހެޅުއްވީ އައްޝައިޚް ޢަބްދުﷲ ޖަމީލު، އުފެއްދީ ޢަލީ ޢަބްދުﷲ. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް.